Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутском валтӥсез бордысен. Глазов ёросысь Чура гурт возёсын выль пудо гид усьтӥзы. Со 1 миллион тонна йӧл улосвыл программая пуктӥськиз. Элькунамы МЧС-лэн Россиысь дышетсконъёссы ортчизы. Со кисьтӥськем мувӧйлэсь бервылъёссэ утялтонэн герӟаськемын вал. Дэбес ёросысь Данё гуртын ФАП ӝутӥське. Отын луозы электрокардиограф, кислородэн ингалятор, вирысь глюкозаез мертась прибор. Берло дыре ӵем но ӵем гуртъёсы гондыръёс пыраны ӧдъязы. Та толэзе гинэ соос вить пол йыртэмазы. Глазов ёросысь Чура гурт возёсын выль пудо гид усьтӥзы. Со 1 миллион тонна йӧл улосвыл программая пуктӥськиз. Выль гидэ 500-лэсь трос скалъёсты пыртӥзы. Нырысьсэ Чураын пудоосыз думылытэк возьыны кутскизы. Отын уж быдэсак автомат амалэн радъямын. Вераны кулэ, гид кун экспертизалэсь вань куронъёссэ: кыед поттонэз, ферма котырез чеберматонэз санэ басьтыса пуктэмын. Кызьы шуиз гурт возёсъя министр Ольга Абрамова, 1 миллион тонна йӧл улосвыл программая ферма пуктыны 40 миллион манет, озьы ик оборудование басьтыны уксё висъямын вал. Нош возёс 185 миллион манетсэ кутӥз. Чакламъёсъя, инвестициос вить ар куспын берыктӥськозы. Выль огетын та дыре нуналлы быдэ 17 сюрс тонналэсь трос йӧл кыско, кылем арлэсь со 4 тонналы тросгес. Сьӧлта ёросысь кык но Балезино ёросысь одӥг муниципал кылдытэтъёс тужгес тазалыко гуртъёс шуыса ялэмын. Сыӵе йылпумъянъёсыз улосвыл вожвылъяськонлэн. Огъя конкурсэ элькунысьтымы 27 гурт поселениос пыриськизы. Интыосазы соос тазалыко улонэз азинтонъя 50 пала ужрадъёс ортчытӥзы. Вормисьёсты улӥсьёслэсь лыдзэс санэ басьтыса куинь группаосъя быръизы. Котькудӥзлы кузьым одӥг но ӝыны миллион манет. В этом году, получая эти денежные средства, они могут их направить в том числе на своё местное благоустройство, в том числе на обустройство площадок спортивных, в том числе на обустройство площадок под ГТО. Может быть, это какие-то небольшие места отдыха. Ну, то есть это то, на что действительно, то, чем можно действительно преображать свою деревню. Коньдонэн кузьым котькуд группаын кыкетӥ но куинетӥ интыосы потэмъёслы но чакламын. Со Завьял, Эгра, Вотка но Пичи Пурга ёросъёсысь гурт поселениос. Вормисьёс куспын огъя 6 миллион манет уксё люкемын. 64 миллион манет тыр ӵектосъёс дасязы Пичи Пургаос гурт интывылъёсты азинтонъя федерал программая. Бадӟымъёссэ гинэ объектъёсты пусйоно ке, со Аксакшурын дышетскон, лулчеберет, мерлыко учреждениослы чаклам одӥг бадӟым юрт ӝутон, Уромын но Норьяын клубъёс лэсьтон, Пичи Пургаын чылкытатон огетэз выльдон. Со вообще уникальный проект, на самом деле, уникальный нацпроект, уникальная программа. Но отын бадӟым софинансирование тоже. И со туж бадӟым процент. То есть, чем выше проектная стоимость, пакетная проектная стоимость, тӥни милям 600 миллион ке, фактически милемлы кулэ 10 процент со. 60 миллион софинансировать сямен кулэ. Милям бюджетмы, доходная часть 140 миллион. Элькунамы МЧС-лэн Россиысь дышетсконэз ортчиз. Со кисьтӥськем мувӧйлэсь бервылъёссэ утялтонэн герӟаськемын вал. Ужрад кык люкетэн мынӥз. Нырысетӥ нуналаз ведомстволэн подразделениосысьтыз шорез учыръёслы дась луыны быгатэмзэс возьматӥзы. Кыкетӥяз спасательёс ужзэс малпам учыръя радъязы. Авария кӧня ке мувӧй поттӥсь огазеяськонъёсын луиз шуыса. Спасательёслэн огкылысь ужамзылы луыса, шорез учырез палэнтыны быгатӥзы. Тылпу кысэмын, мувӧй ӧз кисьтӥськы. Учениослы экспертъёс йылпумъянъёс лэсьтозы, ваньзэ чаклалозы но эскерозы. Спасательёслэсь та выллем шорез учыръёслы дась луэмзэс дунъялозы. Элькунысь эмъяськонниосы та вакытлы туж кулэ луись эмтӥрлык вуэ. Озьы, оштолэзьысен кыкетӥ, тямысэтӥ кар больницаос, паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонни, Дэри ёрос больница компьютер томографъёс басьтӥзы. Со сяна висъямын 10 рентген аппаратъёс, ивортӥз элькунлэн тӧроез. Та эмтӥрлык туннэ, кылсярысь, пневмониез шараянын валтӥсез луэ. Дорамы ужам Москваысь врачъёс но пусйизы: КТ-ез висёнлэн тодметъёсыз шараяськем азьын кутоно, черлы аляны сётоно ӧвӧл. У нас есть проблемы в Сарапуле. В ближайшие дни должны отремонтировать компьютерный томограф. Но мало того, в следующем году мы ещё один там компьютерный томограф покупаем. В Завьяловской больнице отремонтировали КТ, и там также мы планируем купить новый компьютерный томограф и также планируем купить в седьмую ГКБ. Поэтому мы будем продолжать укреплять материально-техническую базу, особенно в части диагностического оборудования. Нош Дэбес ёросысь Данё гуртын но Аняшурын улӥсьёс понна туж кема возьмам юрт, ФАП ӝутӥське. Со 60-тӥ аръёсы лэсьтэмзэ воштоз. Но уж юрт бордын гинэ ӧвӧл, пусъё татын, выльдэмын луоз ужан тӥрлык но. Гурт эмъяськонние нырысьсэ вуоз электрокардиограф, кислородэн ингалятор, вирысь глюкозаез мертась прибор. Лэсьтӥськонэз чакласа возё Данё гуртысь вань улӥсьёс, татын ФАП ӝуто. Вужез 60-тӥ аръёсы лэсьтэмын вал, эстӥськем гурен, вуэз но, канализациез но, валамон, ӧвӧл. Выль юртын али сямен ик Данё гуртысь сяна бускель Аняшурын улӥсьёс но эмъяськозы. Туж тросэз соос пӧлысь арлыдоос ини, арлыдоесь, и соослы уката но шуггес потаны Дэбес ёрос больница пала, малы ке шуоно ми улӥськомы кыдёкын, 17-18 иськем Дэбес палась, и котькуд нунал транспорт но шеди дырыз дыръя. Выль ФАПын туала эмтӥрлык луоз: электрокардиограф, кислородэн ингалятор, вирысь глюкозаез мертась прибор. Но татын улӥсьёслэн мукет куронзы но вал на. Туж ми, милям мылкыдмы вал, тӥни та милям медпунктмы мед луоз вал улоно интыен, малы ке шуоно со ми доры лыктэмын егит нылаш, ФАПын ужась фельдшер, со ужа кыкетӥ арзэ гинэ, со улэ, аслаз юртаз уг улы, со снимать каре аслыз улон юрт. Данё гуртысь ФАП шаерысь мукет гуртъёсын сямен ик «Здравоохранение» йӧскалык ӵектосъя лэсьтӥське. Соин ик гуртъёслэсь та куронзэс быдэстыны ӧз пӧрмы. Дэбес ёросын туала улонлэн куронъёсызъя ӝутэм ФАП кыкетӥез луоз ни. Нырысетӥзэ куинь ар талэсь азьло ӝутӥзы. Туэлы малпанъёссы туж бадӟымесь. Данё гуртын сяна, выль ФАПъёс эшшо куинь гуртъёсын лэсьтозы на. Объект начал строиться в августе. По графику работы должны быть завершены до конца октября. Я думаю, что строители, они справятся с этим. Остальные три, которые тоже появятся? Остальные три только начинают строиться, но к ноябрю я тоже думаю, что завершат. Пусйымон, туэ выль ФАПъёсын узыр ар быдэс Удмуртия понна. Шаерысьтымы пӧртэм ёросъёсын 80-лэсь ятыр гурт эмъяськонъёс лэсьтэмын луозы. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс». Элькунмы «Сохраним лес» огъя Россия акци борды итӥськиз. Туэ со 10-тӥзэ ортче. Ужрад улсын шаерамы 520 сюрс пужым но кыз удатыны чакламын. Туннэлы 24 гектар вылэ мерттӥськемын ни, со 95 сюрс пала удъёз. Акци 31-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Быдӟым Вормонлэн юбилей араз элькунмы нюлэс мертонъя мукет Россия акци пыриське на, «Лес Победы». Проектъя Удмурт кун университетлэн ботаникая садаз лыстэм пужым мерто. Отын буре ваён аллея кылдытӥзы ОМОН-ын ужасьёс. 30 пала лыстэм пужымъёс фронтын ожмаськемъёслы но ожмышкын тыршемъёслы сӥземын. Нош нюлэс кузёос, гондыръёс, берло дыре ӵем но ӵем гуртъёсы пыраны ӧдъязы. Можга, Глаз, Кияса, Шаркан, Ува палъёсын соосты пумиталлязы. Та толэзе гинэ гондыръёс вить пол муш бакчаосын адямиослэн хозяйствосазы йыртэмазы. Вероника Ваулина азьланьтоз. Можга ёросысь мушкась Алексей Петышин синмысь синме гондырен ӧз пумиськы ке но, нюлэс кузёез со видео пыр кырмиз шуыны луоз. Учкиськом, одӥг уморто берыктэмын, и отын ньыль рамка ӧвӧл, сиемын. Ми сразу валам, что со гондыр потӥз, перевезли пасекамес нюлэскысь на базу. Тет нуналэ мон так ради интереса, из любопытства, установил фотоловушка. Со нуналэ ик уйин со потӥз. Гондыр кузёяськиз Глазов ёросысь Понино муниципал кылдытэтын но. Нюлэс кузё ньыль гуртъёсын йыртэмаса вуттӥз. Муш бакчаосы пыраз, курегъёсты быдтӥз. Пӧйшурез кышкатыны пӧртэм амалъёсын тыршо. Обычно солярку обливают, чтоб запах их отбивал от медведя. Муш бакчалэн кенер вылаз зын поттӥсь басмаос ошылэмын, югдытӥсь лампаос но ӵаш поттӥсь арбериос юнматэмын. Котькуд ӝыт улӥсьёс бакча беразы тылскыло. Гуртоос тодо ини уго, малэсь гондыр кышка. Черкогуртысь Дмитрий Козачук 55 ар ини пӧйшура. Нюлэс кузёен уно пол синмысь синме пумиськылэмез вань. Гужем но, сӥзьыл но та пӧйшур адями вылэ уз мерзкы, шуэ. Тулыс гуысь потэм бераз гинэ со кышкыт луэ. Но таӵе учыр гондырлэн гуртын кузёяськемез нырысетӥез. Пӧйшурасьлэн талы валэктонэз аслаз. Нету рябины, нету смородины толком, малины не было, грибов не было толком в этих окраинах здесь. Ему же надо ложиться уже, скоро отдыхать. Жир-то надо ему набрать, а не с чего. Вот они вынуждены идти к человеку. Валамон, Понино черкогуртын нюлэс кузёлэсь калык кышкатскиз. Юанзы но вань: кин йыртэмамез понна кыл кутоз но изъян лэсьтэмзэ берыктоз. Милям жингыртылӥзы но, курегмес поттӥзы, курегмы понна кин компенсация сётоз шуса мынэсьтым юало. Мон шуисько: ну, конечно, кытысь ми компенсация сётом, мон тӥледлы курег-а басьтыны кулэ, мар-а, шуи мон соослы. Ярам. Нош муш чуркаостэс ведь, шуисько, наверно, тӥляд страховать каремын со. Калыкъёс ми доры вазиськылӥзы. Ми, милям администрация пумысенымы ми вазиськимы, полицие вазиськимы, бен, собере вазиськимы, охотоведъёслы вазиськимы. Понино муниципал кылдытэтын гондырлэсь утиськон пумысен валэктон уж нуо. Озьы ик пӧйшурасьёс но сое арня ӵоже чакласа возизы. Выезжали, пугали его, стреляли петардами, в воздух стреляли. Житель сам должен смотреть за своим приусадебным участком. У нас кроме медведей и лисы также заходят в огороды, в деревни также заходят. Матысь дыре гондыръёс гуртъёсын кузёяськыны быгатозы на. Берло толэзьёсы Можга но Глаз ёросъёсын сяна, нюлэс кузёез Кияса, Шаркан но Ува палъёсын пумиталлязы. Ӧнерчиослэн верамзыя, асьме нюлэсъёсамы 1200 пала гондыръёс уло. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Александр Шкляев Удмуртиысь калык писатель нимен пусъемын. Та дырозь сое басьтылӥзы проза но поэзия аръёсъя гожъяськисьёс. Со нырысетӥез, кин данъямын критика но публицистика понна. Удмурт литератураын одӥг ним но ӧвӧл, кудӥз сярысь мон ӧй гожты и кудӥз сярысь мон маке но вераны уг быгаты. Малы ке шуоно, валамон, удмурт литература туж бадӟым ӧвӧл, но отын 120-лэсь трос писательёс, и котькудӥз сярысь мынам маке но верамелы, малы ке шуоно, мон трос аръёс ӵоже удмурт литератураез нуи университетын. Али Александр Шкляев трилогиысьтыз берпуметӥ книгаез бордын ужа. Ӝоген «Нуналысь нуналэ» нимо статьяосын бичетэз дась луоз. Со туала удмурт литературалы сӥземын. Талэсь азьло «Вапумысь вапуме» но «Арысь аре» книгаосыз потӥзы. Нош Глазкарысь 17 номеро школалы та нуналъёсы Иосиф Наговицынлэсь нимзэ сётӥзы. Таӵе пуктэт кутэмын вал Глазкар думалэн берло сессияз. Талэсь азьвыл кылдӥз Вотской автономия, и тӥни сое лэсьтон понна туж тыршизы Кузебай Герд, Трокай Борисов но Иосиф Наговицын. Ми пусйиськомы удмурт кунлыклэсь 100 арзэ, малпасько, Иосиф Наговицынлэсь нимзэ медаз вунэтэ шуса. И мед пиналъёс, кудъёсыз дышетско та школаын, мед асьсэдыз азьланьзэс адӟозы удмурт кунлыкен шуса. Глазкарысь 17 номеро школа дано нимез юнме ӧз басьты. Татын трос аръёс ӵоже удмуртлыкез азинтон бордын ужало. Та йӧскалык классъёс но усьтэмын. Иосиф Наговицын, удмурт автономилэн нырысетӥез кивалтӥсез, вордӥськиз Глаз ёросысь Омутница гуртын. Шаермылы кунлык усьтонъя бадӟым уж нуиз. Удмурт нылкышно кенешен Елена Миннигараева кивалтоз. Сое быръизы огазеяськонлэн туннэ ортчем конференцияз. Мон малпасько, со быгатоз та ужез азинтыны, нылкышно сое умой тодо, ӟеч тодо, книгаоссэ но ӟеч тодо, ӟеч журналист, со трос ёросъёсы поталля. Мон малпасько, ми лэсьтыны кутскем ужмес со азинтыны быгатоз шуса. Пумиськонын выль тӧро быръем сяна, берло аръёсы ужамзылы йылпумъянъёс но лэсьтӥзы. Ашальчи Оки нимо йӧскалык премилэсь лауреатъёссэ пусйизы. Туэ данъетэз басьтӥзы Россия Федерациысь дано артистка Валентина Пудова, дышетон удысысь дано ужась, Удмурт Кенешлэн Сарапул ёросысь ёзэтыныз кивалтӥсь Нина Бехметова но удмурт литератураез эскерись профессор Ева Тулуз. Удмуртиысь калык творчествоя юртын лэсьтэм «Акашка» фильм «От чистого истока» огъя Россиысь фестивальлэн призёрез луиз. Со сярысь элькунысь лулчеберетъя министр Владимир Соловьёв ВКонтакте мерлыко вотэсысь бамаз ивортэ. Фильм Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртын лэсьтэмын. «Акашка» удмуртъёслэн тулыс-гужем дырпусысьтызы одӥгез валтӥсез сям-йылол луэ. Сое Быдӟым нунал бӧрсьы ортчытъязы. Удмуртиысь калык творчествоя юртын ужасьёсын лэсьтэм фильмзы «За сохранение традиционной культуры» номинациын пусъемын. Вераны кулэ, «От чистого истока» огъя Россиысь фестивале лулчеберет, калык творчество, калыкъёслэн этнографизы но историзы сярысь верась фильмъёс пыриськизы. Вормисьёсты сӥё-дано пусъён ужрад но йылпумъянъёсъя семинар туэ коньывуонэ Санкт-Петербургын ортчоз. Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.